Señór Domingos Tenek husi aldeia Nemon, suku Taiboko, postu administrativu Pante Makasar. Señór Domingos Tenek mós hanesan lia-na'in iha aldeia Nemon. Señór Domingos Tenek mós hato'o nia preokupasaun kona-ba bee moos, estradas, sasán folin, liuliu ba folin foos. Oke, nelek boa tarde. Au kangi Domingos Tenek, au sebagai tobe bi Nemon, suku Taiboko, postu Pante Makasar. Au bi au preokupasaun ek komunidade in hanok oke natuin, pertama oel. Oel e masalah natuin on i, au toit neo plenat, ahunut oel e lansar, mas plenat amunit i, memang ait fe mepe fe nanao, sementara i singga nail ke fenok hai oel i, natuin nesnes sas, natuin hai oel i nalo'on kai. Mas uak ane neo toto na finti plenti tomata neo ke namnau kai, sos nangga mesines, moe bak, natesa tornero ko kanon te hai klinik, mas sementara i hai klinik misa meto, hai tobe musa misuspa musa oel mistem. Neo i masalah ale oel, oel te tapan mu, mas oel i ka nema. Funan fau kai ke mepen fo oel. Es onan hai toit neo plenti, sabake mai loel karena i besi mai. Señór Domingos Tenek afirma tan katak preokupasaun hirak ne'ebé hato'o tiha ona ba autoridade lokál, hanesan xefe suku, xefe aldeia, xefe administradór do postu. Maibé to'o agora seidauk iha informasaun klaru ou seidauk iha resposta husi autoridade lokál sira. Hai miteb naon autoridade lokál bi hai, ontak anai tan bi hai, xefe aldeia, xefe suku. Mas sin ai sin ka fe nateb ka he feka. Sin itam leon, sin ai sin fen tok nok na ka, i au feka mi ma. Tu, hai mkopu ko makon i. Oel i ka, ikan lasa da tu isa. Hai miteb naon am naon te ka ika. Señór Domingos Tenek mós husu ba Prezidente Autoridade RAEOA Rogério Tiago de Fátima Lobato atu nune'e kontinua estradas ba área rurais. Hanesan husi Tono Nunuhenu ba to'o iha postu Nitibe. Tanba ami hanesan povu ki'ik bainhira lori ami-nia produtu lokál sira ba merkadu, araska wainhira iha tempu udan. Es onana hai miteb neo plenat le i, nako distritu naon, na miteb naon nasionál he nabi nail hai susele. Lalni karena, lalni naleok ka neman hiu banai, agora matsat. Matsat na luit es kan mui faka es mai le in neman hiu banai. Namleo nesnes sai. Nako Tono, man mo je nako Nunhiu neman eba Kuanatui. Agora en fin nako Kuanatui he nao niten. Tanu. Su ne nem. Señór Domingos Tenek hato'o tan nia preokupasaun kona-ba folin foos iha baze. Hanesan iha aldeia Nemon, suku Taiboko, postu administrativu Pante Makasar. Ne'ebé fa'an foos karón 20 kilograma nian maka folin 17 dolar 50 sen. 25 kilograma nian maka folin 19 dolar 50 sen. Karus. Kalau hai msosa bi i, hai feke nek 17 teng. Ini di 20 kilo ini. Kalau 25, 19 teng. 20. Namnes on napu. On oel nehi. Sa i fauk nes, sementara i fauk nes. Señór Domingos Tenek hatutan tan katak komparasaun governu anteriór ho governu atuál, agora governu anteriór di'ak liu. Tanba sasán ho folin foos la'o normál. Ai ka au komparasaun ne karena do governu hunti, suk nalekok lele. A ila muni ti in sai nasek sek na mai tesa. In naleok ni, ole in huk nan funan fau ke naleok ni memang. Ole bifer ki sin sin ti bem. Son lai bian ka fere, hai msinti nafen. Hai msinti mepi ka nao. Memang sin lo nak mepe nao, mas me leka na mepe nao. Luit es kan mui faka. Ai sa nas kan mui. Berarti nana hit aleu, hit esan sai, hit aleu tob nabala. Tob i sus nabala. Empoi kan pui. Oke, binan bi plenti msoni. Bi ton afinti plen ahunti sesta baze. Sesta baze bi 200 dolar tan mu. Oke, nio feket le oro lokal, o mahat lokal, fekai. A sementara i kan mui fina mai tesa. Luit et kan mui fakas mele inanam ni 200 dolar sa katita. Nio o le soskit lokal heta han o sela neska susa sesta baze support ta kek le oka. Inam ni ok no fi on me. Mensajen husi Señór Domingos Tenek ba Prezidente Autoridade RAEOA Rogério Tiago de Fátima Lobato. Katak preokupasaun hirak ne'ebé ha'u hato'o ba públiku tenke toma atensaun. Tanba ne'e fó risku ba povu Atoni tomak. Sef kai o natuin hai op frio nai han pende sen nasafe. Mas sementara i mepe mpara natuin oe. Oe le bosi hobi ai tnam oe le ne ku ni koton memang nafen. Katak oe le kan mu. Mas au nene binan fekai bi Ministério Obras ini fekai nio he. Sementara he fumbo semesa tanggal 30 ne takau. Mas mepe fe amena. Mas ne sementara mepe nao masalah oe. Ai sau ne nabe tanba be he napo ina luter na neman tepas. Ne po in o ko ples ne po neman tepas. En nabe. Kalem para be luit na nem fain mana oke nang fain nem. Si sementara luit in poi na opa i. Au tamana sle. Ina no plenat. Au mensajen nao na plenti nebe mai buat ende. Mai le sus le preokupasaun la uta teks le harus mai sin matens. Kan i hai, hai msinti kan lego. Nesnes opa, nesnes oel. Maluk sira, atu hetan informasaun ne'ebé faktuais no atuais, keta haluha inskreve iha kanál APB 23 Online News, hanehan butaun notifikasaun, no komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál sira seluk.